Djavadjavay a mapuljat, na makakinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Yakubu, imaza i tua 2 sulatjan, imaza i tua 1 karan patje 13 a karan. 雅各書2章1節到13節。 La vetjek, nu nakisusuanga mun tua katjeliguan a tja Malailaing a ti Yisu Kilistu, maya pacun a pivavavan sa nu pasasumayamaya tua timaimanga. Nu kaki izua macidilj a pupaisu a caucau, a na temaralj ta king a nguanguaq a kava, a mangtjez a sema tua nu kakaqepuan, saka mangtjez uta a na mapaula a caucau a na kemadradri. Nu semapazangal mun tuazua na kialalang, sa nu a ivui a pai, tjalju mazau tusa nanguanguaq a qemiladj, nu nu ayain, sa nu a ivui azua na mapaula a caucau a pai, kalingdjilju a tjalju zua, tuki qiladju a tjalju tua ku kula, nu nu ayain. Nu mayatazua mun, pasasumayamayanga mun. Remanaw anga mun a paparetemalimali a kemasi tua nakuyakuya a nu varung. Sinikiljivak a marka ku vetjek, kilangdau, piliqen nua Cemas a na mapaula a i kacauan. Sa papemanguaqi tiamadju a pitua saluan ta Cemas, sa patavelaki anga uta tiamadju tuazua tja vaquan a pinaljavakan nua Cemas a qinaljan, a sinikiqeces tua marka nakiljivak tjaimadju a caucau. Ljakua na maitucu mun a seman paqeteleteleng tua namapaula a caucau. Pai, azua qemezeqezet tjanumun a remakarakac uta tjanumun a pasa tua kakaljavaran mavan azua pupaisu a caucau. Tiamadju uta a seman paqeteleteleng tuazua sinipapungadan tjanumun a namapaqaljay a ngadan. Nu pasususu mun tuazua i tua sisiu a kai, a kiljivak tua caucau a paru tisun, aya a namasan kakudan tua vaquan a pinaljavakan nua Cemas, ki mana paqulid. Ljakua nu pacun mun a pivavavan sa nu pasasumayamaya, na sepasaliw anga mun, sa nu kasan pasaliw anga a pitua pinenet a kakudan. Ayatua a timanga nu nasepasaliw tua masanitalj tuazua pinenet a kakudan, kumalji a pinasusuan a zuma a penuljat, na masan na pasaliw anga tua pinenet a kakudan a penuljat. Ayatua azua maya kidraqa tua su cekelj, a naaya a Cemas, maya qemci tua caucau, naaya uta. Manasika kumalji a inika sun a nakidraqa ta su cekelj, saka na qemci sun tua caucau, na sepasaliw anga sun tua pinenet a kakudan. Nu uri papapenepeneten anga itjen, uri sikilaing tuazua silalaing tua tja varung a pinenetan nua Cemas. Saka a tja siaivuan a tja sikudan ulja nasekiamaw tuazua pinenetan nua Cemas. Ayatua nu papapenepenetj anga a Cemas, azua inika na penaulaula ta aliali a caucau, inika uri paulain. A na penaula inika marekutj tua papapenepenetj. Aicu kai nua Cemas, sa tucu a kadjamadjaman a sinipaputarevan tjanuitjen, pasusu tua A kiljivak tua caucau a paru tisun aya. Kiljivaku tua caucau a paru tisun aya pasemalaw tua mana sinipaputarevan tucu a kadjamadjaman tjanuitjen. Aicu a kiljivak aya, a kemudanga imaza i tua kakudan tjayaw mana a pulu tjayaw. Saka titjen kumalji a tja sikipusengsengan a tja siaivuan tjayaw, tjara masizua tua kiljivak tjayaw. Nu neka nu penaula, nu neka nu saleselan a caucau, a ru kemudanga a kicevungan tua saibang nua Cemas tjayaw. Saka titjen a sinzia, nakuya nu ka masizua tua tja sikipusengsengan tjayaw, a vaik a pasusu tua mana kiljivak, tua mana penaula tua mana caucau anga. Kumalji titjen a dihaihay tjayaw a marka sinzia, nakuya anga uta a pasasumayamaya, tja pinaalay sakamaya a timaimanga. Saka aicu a imaza tua mana sikacu tjayaw, nu izua namapaula, nasekedri a namapaula a caucau tjayaw, tja vaikaw a pusaladj, saka namakaya namapusaladj tiamadju a namapaula a caucau. Aicu manaru kisenay nua Cemas tjayaw nu navaik itjen a kiljivak, a vaik itjen a valisaked tua namapaula caucau. Saka aicu a sinipasemalaw tjanuitjen, kiljivaku tua caucau a paru tisun ayaya, mavan a kasizuan tua mana tja kakudan tjayaw, a vaik a pasemalaw, mavan a tja kakudan tjayaw tua kemudanga. Saka aicu a kiljivak nuya, mana sipasemalamalaw tjanuitjen. Kiljivaku tua caucau a paru tisun aya, la tjen a na kemeljang tua mana sinipazazekatj nua Cemas, mayangata pasasumayamaya tua timaimanga, a timanga tja sikiljivak sakamaya, ayaya pasemalaw a Cemas tjanuitjen a mapuljat. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, a na penaulidan na saluan tjayaw, na paalay, saka na paulid a vaik a valisaked tua mana mapaula caucau a timaimanga a marka tja vetjek, a pusaladj tua mana sikamakayan niamadju a mapusaladj tjayaw imaza i tua sekacu niamadju. Saka nu ika tjen a namatucu a pasusu tjayaw, neka angata nu patarevan tjayaw tua tja kinudan. Saka la tjen a napaenel tua icu a sinipakinemnem tjanuitjen a mapuljat. Saka kainuli. Ru paula a nia Kama i tjarivavaw. Maljimalji a su pasiiling, a su pagawgaw tua mana su migumi tjanuamen. Selaing amen a kitulu tua mana su kiljivak, a mitaitekuan a kiljivak tua timaimanga. A pusaladj a valisaked tua sekedri imaza i tua sekacu a marka timaimanga a namapaula caucau. Cemas, la su tinavelak. Maljimalji a su papupicul a su pazazekatj tjanuamen. A uri namakaya nia sikamakaya, tjamakaya pupicul, tja kemeljang tua mana su kiljivak tjanuamen. A kiljivak tua namapaula caucau, namaya tua su tulu a kiljivaku tua caucau a paru tisun, ayaya sun a pasemalaw tjanuamen. Lamana namakaya na pasusu, saka nia pinivarung, saka namakaya na makapalain tua su varung, ayaken a inuli, saka maljimalji. Maljimalji ku inuli pakata su ngadan ti Yisu Kristu. Amin. Maljimalji, maljimalji, tucu a kadjamadjaman, namakaya tjina misacelang, sumupu kilaruay tua kai nua Cemas. Latjinana tja kemeljang tua mana kiljivak nua Cemas tjanuitjen a mapuljat, saka maljimalji. Nu izua inika na malunguaq a ku sinipasemalaw, siaivuan, lamunana pazekatjanga, ayaken a pasemalaw tjanuitjen a mapuljat. Latjinana suljivatj tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。